December taphei me tat tiapu ngaolan üwangpa me, hatüo Nagaland Police Constable hatüopa te petpu me, post haja khoja 76 te petpu a 31,148 kahta petlak shinang, hatüo me physical pümtang ta te chik leipu, sheyange jam no hatüopa medical, physical and medical shinang, hatüopa te chikpu a, January ngaiwang 2026, 7 January, January tarik 7 apu, January tarik 10 me lümpa me, physical and medical check hüke ngohlak she ipu, hatüo china tamnang. No, ampa hei district me, ampu kenting me, hatüopa recruitment, hatüo physical and medical hatüopa chiklak ngoi ape, hatüopa screen me numan ngeklak, numan-e yoi yoi jing jing khoi nyai lei ao she hatüo china tamnang. Üno, English ngao me written exam shinang, hatüowa January tarik 20, 2026 wangpeng me hatüopa yahlak she ipu hatüo china tamnang. Ngaiwang she üja pa sha nyih likeng noi yewang phei toyang ngohnang, tüo jingne she, aoshine teman Konyak naoshelan, naoyalan tamta ngoi ape, numan hatüopa me tamta ngohlak jingne she hatüo inang. Üne-o interview jingnepa, tet hei üno hatüopa nyoijing ampa hei kenting me yahlak hatüo kenting a, details manpha, pha kame tao mu iphalak she hatüo inang. Üne-o admit card a December 18 nyih me peiye hatüopa portal she ipu me, download ne meng oklak jao she ipu hatüo shingne tamnang. Sheyange admit card a hanghipa me hatüopa wei ikhulak üno petlak wei ape hatüopa lili me, shemelam pe me hatüopa, yah-e peilak jingne, admit card yah-e peilak jingne she ipu hatüo shingne tamnang. Üne-o individually, nyulom palom te, hatüo documents, hatüo yahyang peikei she meni ja shenang, hanghipa documents yahyange peilak jingne she, hatüopa lan-e inang, hatüowa numan screen post ne meng hatüopa details shinge lei yahlak jingne she hatüo inang sha screen me numan-e ngeklak. December taphei me tat tiapu ngaolan nyi shepupa me, Guwahati High Court Kohima Bench lan-e, hatüo COVID-19 hipak me, aoyin Class 1 hatüopa medical officers lan, iman recruit ne mengpu, hatüopa regularize ne mengpu jingne she iman, hüke-e, legal ne meng tampu jingne she, hatüo Nagaland Student Federation lan hatüopa te, yemongpa, ipu ngenang. Hanghipa exam ngoi ape hatüopa exam yahyange iman te-o hüke-e, service phalak jingne she hatüo Nagaland Student Federation lan-e hüke iyangki, tüote sokali lan-e hatüopa COVID-19 hipak me hüke-e, mok she, recruit ne mengpu, kam phapu, hatüolan te, yemongpe iman layongpu ngenang. Hüpoi comment section me nyanto, iman-o COVID hipak me, hüke-e, kahtanyuha te jampu ne, public te ünupa jam ünu, sokali te jampu ne iman recruit ne mengpu te, tenyih iman te, regular ne mengpu te, yemenglak üja shepu hatüo shuya, yeshupu ya shupu, hatüo comments me nyahlak jingne she inang. December taphei me tat tiapu ngaolan lüm shepupa me, Wokha district me, hatüo Chukidong she Minpu town ja me hit and run shepu case ja ngaiyangki, hatüopa me, kahta nyi te hatüo gari yong, English ngao me truck shenang, hatüo teppu she ja, hüke teppu jam she toiyangki ünu she ja yong menge maiyange, tawai nok me ngohnang shepu hatüo china tamnang. Tüoyang phei me hatüo gari ünepa jam konnyüppa, hatüo yephopu jingne she, hatüo te action yeyahpu jingne she, hatüopa ngohpu student lan-e, hatüo highway lam lan ja ponyange ngohyangki sheyangki, hüyangpoi hatüopa, hatüo Wokha district mepu SP-e, hatüo youth lan te request ne mengyang phei me, hatüopa lam ep tamyangki sheyangki, hüyangpoi police lan-o hatüopa truck driver, hatüopa gari-o hüke seize ne mengyange ngohnang shepu hatüo china tamnang. Üne-o hatüo youth lan-e ipu a, hatüo iman-e ipu hipak mong me, hatüo konnyüppa yepho kema, konnyüppa pa manpho shenang, gari pa seize ne meng ngohnang, konnyüppa yepho kema shao, hatüopa National Highway a ponlak she ipu hatüo shingne tamnang. December taphei me tat tiapu ngaolan peli shepupa me, Christmas a teman Naga kahtok me yong meiye shoyangki, hüyangpoi Alao mapu Central India, India ümong ye khao me, hatüopa Christmas program yah ngohwante, taitam yah ngohwante, pok kenopu, ünepa kahta yanao pekhaopu, hüyange ja meno Christmas jingne lingpu hatüopa decoration menge yonge, hüke-a pok kenopu ngohyangki. Tüo jingne she, hatüo NBCC, Nagaland Baptist Church Council lan-e, hatüopa me authority lante, hükihpu lante meiye action yahlak jingne she iyangki. Hatüo teman India lo me ngohnang, teman India, aohi, aohipa te khümhu, aohipa te, aohipa hanghipa tholom yahhu, taowa, yoi kuishi, tüote awo ipok ki tenlak, leppu ja me, yoinok yupipa, ülaopa te menge taipoi teman-e, ite hatüopa ne ta meng hapa ne meng ha she kema, teman-e paopu ne menglak, teman jail te tailak ngailak, hüyangpoi, tao freedom ki-a ünangpe, ünepa yam no teman-a democracy country ja India, hüyangpoi hüke-a. Yonge Hindu lan-e naopu jingne she, hatüopa me action mei yahlak jingne she, sokali te NBCC lan-e, yonge wongnange, itampu hatüo shingne tamnang. December taphei me te tiapu ngaolan nga shepupa me Indonesia me, sheko ja netan ja, nok ne mengwante, hatüopa netanpa, ümei, ülangpa, hatüo peiyange, hatüo netan te, sati, pene, shotjang ngohwante, hatüo imei ülangpa yakte kisne she, hatüo netanpa yakte kisne she lükwante, iphei sati ngohpu hatüo netanpa sheko-a, sangmen me tekyange, kahtok te lam taipu, hatüo hüke ngenang. Tüote, mapu kahtalan-e, debate ne mengpu ngenang, aowe-a, issue ja she, aowe-a, shunang ja she lapu ngenang. December taphei me te tiapu ngaolan wok shepupa me, numan-e photo me ngepu naoshe, hatüowa wangpeng. December taphei me te tiapu ngaolan wok shepupa me, hatüo numan-e photo me ngepu naoshe-a, wangpeng 59, 59 years ngoipu naoshe, payong naoshe ngohnang, hatüopa, leilak-a i wangpeng tapan ki ngenang, taowa i-a, hatüo hayingpu yonge kantingpu jingne, ünepa jam hatüo, teman-e phonangpu cosmetic toinan hatüo meiyange usepu jingne, üno i meiye exercise yah ngohpu jingne she, hatüo naoshe tenyih kahtoknyu me yonge viral ne meng ngaipu ngenang, i wangpeng hisap ta, i-a payong hüyangpoi, leilakpa naoshe haki ngepu jingne she, tenyih hatüopa ngaolan-o kahtoknyu me yonge viral ne mengpu kheima hatüopa-o shingne tamnang tiapu ngaolan.